Njuikunspeallu tutorial 4. oassi. Ráhkat čuoggáid. Mo ráhkadit čuoggáid maid oažžu juohke háve go sáŋgár njuikesta? Joatkke vašálačča koda huksema. Deaddil fealtaguovllu plussii. Dál mii ráhkadit variábela mii galgá lohkat čuoggáid. Dan dihte mii válljet logu. Variábela namman bidjat score. Gease score fealtaguovllus doppe gos čuožžu bija ja darvet dan sirdit oasi vuollái. Variábela namman bidjat score. Gease score fealtaguovllus doppe gos čuožžu bija ja darvet dan sirdit oasi vuollái. Gease sisa bovssa mas plussa. Darvet dan scorii. Alida alidii. Fealtaguovllus mii deaddilit viečča score ja geassit dan huksenguvlui. Darvet dan plussabovssa bajimus alidii. Dasto bidjat sisa guhkes rukses árvobovssa mas lea alit jorbadas. Darvet dan plussabovssa bajimus alidii. Dasto bidjat sisa guhkes rukses árvobovssa mas lea alit jorbadas. Lavtte dan plussabovssa bajimus alidii. Deike čállit 1 go galgá lassánit ovttain čuoggáin juohke háve go sáŋgár njuike. Deaddil asset-listtu UI-oassái. Gease čállosa dohko lávdái gokko háliidat ahte čuoggát oidnojit. Gease vel ABC lávddis huksenguvlui. Dál ihtá guhkes rukses boksa man namma lea viečča field name. Rievdat fealtaguovllus dan nama danin, score label. Darvet bija árvvu oasi bija score vuollái ja lavtte čáhppada viečča score labelii. Gease guhkes rukses árvobovssa mas fiskes jorbadas sisa. Čále dasa text ja lavtte dan bija árvvu oasi fiskadii. Loahpas lavtte content duosa viečča score. Viečča score lea dál laktojuvvon guovtti sadjái. Dál mii sáhttit deaddilit play ja geahččalit.